Uill, tha mi toilichte bruidhinn mu dheidhinn sgeulachd ghoirid Mar Chuimhneachan le Ruairidh MacThòmais a chionn agus gur e dìreach sàr, sàr, sàr sgrìobhaiche a bh' ann an Ruairidh fhèin, agus chan eil mi a' smaoineachadh gun d' fhuair e riamh an cliù a bhith air. Agus leis an sgeulachd seo, tha i stèidhichte air a' bhoireannach seo, Mrs Wood, no a Letty leotha, tha i stèidhichte aig àm Nollaig, agus gu follaiseach tha clann air a bhith aig an taigh aice, tha mi a' tuigsinn gur e neach-teagaisg a bh' innte, agus gun robh meas mòr a cridhe aice air clann bheaga. Bha sin soilleir a' tighinn tron an toiseach aig an sgeulachd gu lèir, chionn bha i ag ainmeachadh cuid dha na clann-sgoile, agus cò ris a robh iad coltach, agus an uair sin aig amannan a' cuimhneachadh air an athair a bh' aice, 's dòcha bliadhnaichean roimhe sin cuideachd, chionn tha mi a' smaoineachadh gun robh i 40 bliadhna às an dreuchd aice. Agus bha rudeigin car an t-sìmplidh mun sgeulachd a bha seo, chionn bha thu a' faireachdainn gun robh gaol mòr, mòr aice air a' chlann bheaga, ach nach robh i a' tarraing le inbhich buileach às an aon dòigh idir. Agus bha thu a' faireachdainn gun robh sgeulachd ann a sheo, clann bheaga uabhasach cudromach dhi, agus 's dòcha am ministear agus am maighstir-sgoile, cha robh i buileach a' tarraing cho math leothasan. Agus bha aon t-seanchas bheag a thuirt rudeigin mu dheidhinn briosgaidean a bha air am pronnadh dhan a' bhrat-ùrlair. Is bha mise a' faireachdainn gun robh seo na shamhla, gun robh dòchas na dùil na beatha fhèin air a phronnadh ann an dòigh gu math coltach ris a sin. Co-dhiù, sgeulachd gu leantainneach, cairtean a' tighinn a-steach thuice, bho Astràilia, Hong Kong, agus bha Ameireagaidh air ainmeachadh, agus bho air feadh an t-saoghail, is bha e a' còrdadh rithe gu robh a' chlann bheag a' cuimhneachadh oirre. Agus an uair sin lean an sgeulachd air, agus thòisich e ag innse mu dheidhinn an dòrainn a thachair na beatha fhèin. Bha i air pòsadh, agus bha fear aice a chaidh a bhruidhinn a obair fhèin anns an dùthaich seo, chaidh a-null gu Ameireagaidh, bha e mu, 's dòcha, sia mìosan no rudeigin mar sin, agus an uair sin chaidh i a-mach às a dhèidh, ach às an ùine sin nach do choinnich e ri tèile. Agus bha ise eadar an àm nuair a dh'fhalbh e agus nuair a chaidh i fhèin a-mach air fàs trom. Bha i a' giùlain, 's bha leanabh aice. Agus leis an tàir a bh' ann leis-san, thuirt e gun tigeadh e air ais còmhla rithe, ach bha ise a' faireachdainn nach b' urrainn dhi earbsa sam bith a chur ann, agus mar sin cha robh i ag iarraidh a bhith còmhla ris tuilleadh, agus chaidh a leanabh uchd-mhacachadh le cuideigin a bha uabhasach fhèin, laghach coibhneil a-muigh ann an Ameireagaidh, agus thàinig ise air ais dhan dùthaich a bha seo. Agus an uair sin chì thu carson bha uiread de ghaol aice air a' chlann bheaga, carson a bha i a' sònrachadh cò ris a robh na beusan aca coltach agus a h-uile càil eile. Bha a cridhe fhèin a' gràdhachadh an leanabh aice fhathast, ged a bha dealachadh mòr ann. Agus an uair sin thàinig an litir a bha seo. Saoilidh mi gun do dh'aithnich i fhèin a sgrìobhadh. Agus aig deireadh an sgeòil, bha dìreach an loidhne ag ràdh gun robh e a' tighinn a-màireach. Nise, 's e deireadh cho làidir a bha sin, chionn cha robh mise buileach an e Maighstir Wood a bha gu bhith ann, no an e am balach a bha gu bhith ann. Agus 's e am balach a nochd, agus bha e dìreach sgoinneil, is bha mi a' faireachdainn mo chridhe a' gluasad cho mòr, is cho math 's a bhiodh e, an fhadachd a bhiodh oirre gus am faiceadh i a-rithist e, chionn bha e 32 bliadhna a dh'aois. Às dèidh dealachadh ùine cho mòr, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh an sgeulachd air a h-innse ann an dòigh mhath air leth. Ruairidh MacThòmais, sàr sgrìobhaiche, agus bha na shuidhe às a h-uile seanchas, agus an uair sin a' chrìoch a bha seo, mar gum biodh e tionndadh air choreigin, car innte, mar a bu chòir a bhith ann an sgeulachd ghoirid mhath.